करेवाळ याडी जगदंबा, भगवान सेवालाल बापू। वा वा। बोल। तांडेवाळेर धन्य छ, कालेकंती आता आवगे छ। वा वा वा। एनोर एकता जूट खूप सुंदर छ। हा। वेळ कमी छ। वेळ कमी छ। करतानी बेटे जकोण से देव छ। वा वा। ये बेटे जकोण से देव छ। हा, देवेर मोठे। कारण मारो भजन छ। वा, वा, वा। लगेच भजने सुरुवात करू छू। बोल सेवालाल भगवान की जय। जगदंबे मातोसरी कीजय।मंदिरे माझे रे माझे देमा गोविंद 3.5 हाते रे घरे मा। मंदिरे माझे रे माझे। हो, मंदिरेमा छेनी मजीदेमा, गोविंद 3.5 हातेरे घरेमा। येमाई देव छ देव। घरेम, घरेम। येन देव छ, हा। येन आचे दराती रकाडो। येन कचरो। शब्द बाण भेजता कलिजा। हा। करतानी भिया। वा, वा, वा। धुळेर बांधो वाडा देना गो भाडा। वा, भाई वो। कदी तुरा तीर भिया कदे लगे तटा।बोल, बोल।बांधो धने रे तोरे मा गोविंद 3.5 हाते रे। मजी दे माझे रे मंदिरे मा। हो, काई के? हा। धुडेर बांधो मड, देना को भाटा। ये मंदिरेन बांधेवाळ ये देव छ। ये देव अतेर छ। तांडेर नायक कारभारी छ। हा। करतानी, हा। देना को भाटा, कदी तुराटी कदी लगे तटा। वा, वा, वा। बांधो धनेर तोरेम, गोविंद 3.5 हातेरे हा, घरेम। ए घरेम छ, ए देहेम छ, देहेम। देहेम छ। हा। वा, वा। एन आचो रकाडो। येन कचरो। करतानी। हा। अरे कदी मले भाटा भिया बोल चंद्रुले बा। बोल भाई बोल। कोई छेटी दी देख, कोई कनमुंडी देख। बोल, बोल, बोल। इदे पुजार दी जोरे मा गोविंद साडे। मंदिरे माझे रे माझे। कटी मांडे भाटा, वोन सेंदुरेर लेपा। एखादी झाडा सोचो, आचो सोच। अच्छा। वत जर भाटा मेल दिने, सेंदूर लगा दिने, वो झाडेन काटेनी। झाडेन काटेनी। पछी 3.5 हातेर घर ता जेमाई आचो रकाडो। आचो रकाडो। अरे वाणी आच रकाड। हा। जरूरी येमाई देव छे, बेटे ते कोण देव छे? हा, कोई छेटीती देख, कोई कन मुंडी टेक। वा, वा, वा। किदे पूजा आरती जोरेमा, गोविंद 3.5 हातेरे। देखनी। वा, वा, वा। गणपती घडायेवाळ धुडेर। धुडेर। कंबार छ कंबार। कंबार छ कंबार। करतानी। हा। गाडार दुर्गा गाडार गणपती।वा भाई वो।10 जण माई बुडे लाखो रुपया दी।बोल, बोल, बोल।शेवट बेगे पाळी रे पुढे माझे माझे रे माझे रे मा गोविंद साडे। हो। गाडार दुर्गा, गाडार गणपती। गणपती। अरे 10 दनेमाई बुडे लाखो रुपयाती। वा, वा, वा। शेवट फेके पाणीर पुरेमा, गोविंद 3.5 हातेरे घरेमा। ये देव छ रे देव छ। ये देव छ। करतानी, हा। ये देवेन आछो रकाड। आछो रकाड। हा, 10 मिनिटेर माई उरकार छ। वा, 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 वा। अरुण। हा, मोठे टेका काढले अन मोठे। 10 मिनिटे सारू कालेकंती आवगे छ भले आदमी, कालेकंती। तीन जण, तीन जण। धनेर सोड रे, धनेर। हा। अरे, ये भजन गाय सारू 10 मिनिटेती वाटेती रातेर 10 वाजता मोटरसायकल लेन आरे छ। डुक्कर रोजडा डर छ। हा, हा। घरती कचा जाव मत। हा। का जा रे छो तम? का जा रे छो? अरे जाव जाव तर संत मंडळीर दर्शन वच, देव छ देव। अरे ऐसी काही काही कच पिसा सार आयच। ऐसी जगह बैठे तो कोई न कहे कि झूठ। हा। अरे असी जागे बेटो जो ठिकाण छ ठिकाण। आचो ठिकाण। कधी जो कोण बलाय ती न जाणू, कधी न बलान जाणू, ई ठिकाण छवू, न बलान जायरो। ये ठिकाणेप बगर कलार तमार तर 3-3 साल पत्रिका दे मेलो छो। अरे नानकीस किडी घर कद बांधस वावरेर धुरिया। अन 10 पट मोटो बकोडा जो कोण घर कद बांधस। सुरेश खाटोडेर सामुती 21 रुपया देणगीने धन्यवाद और साथो साथ। वा, वा, वा। जोगलदरी रो चव्हाण, एर सामुती सुद्धा 11 रुपया देणगीने धन्यवाद। हा। करतानी, वा, वा, वा। ये नाचो रकाड आचो। एम कचरो मत घालो। हा, हा। बस काही जणा काही कच, पिसा सार आयच, पिसा सार। हा, हा। तमार मूर्ति देखेन, तमार पंगत देखेन, पोळी कत कमी पड री छ। पण तमार रया, तमार त्रुटी देखे सार 3-4 सालेती आरे। देख नी, ये जे लोक आयच तो दान भिक्षा वाच। कारण तो एक भजन छ। हा। पिसा कन लोक कचनी। हा। पिसा। पिसा। पिसा सार। पिसा। पिसा सार कोनी आरे काही मंडळी। हा, हा। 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 पिसा सार कोनी आरे माऊली। हा। पिसा कई लोक कन जना रे गुरुजी। हा। 50,000 रुपया पगारे वाळो के नाको। के नाको। गोपाल अमुरे। करतानी। हा, 828 कर। के नाको। हा। करतानी। वा, वा। पिसा बडो भगवान छ र। हा, भगवान छ, भगवान। पिसा सार पांडवेर हार वेगी। हा। पिसा सार कौरव एकमेक लढ लिदे। लढ लिदे। उसोल रे। हा। करतानी ई मूर्ती जी आयच तमार। वा, वा, वा। गामेर रया देखेन आयच, रया। हा, कबीर कुत्ता राम का तो मोती नाम। 1000 दे रे वे तो पाच मनक्या न आवच कतराक। आवच कतराक। पिसा सार कोनी आरे बापू, तन मन धनेती धोकूचू तमेन। पिसा सार कोनी आरे, तमार रया देखेन आरे, रया। रया, रया। हा, हा। तमार एकता, तमार जूट देखेन आरे छ। करतानी मनक्या, हा, कामी छे रे। कामी छे रे। करतानी तो भजन छे रे दादस। वा, वा, असो छे? हा। 3.5 तेरो छे। वा, पण हा। ई घर छे तारो भाडेर छ रे मनक्या। हा। कणगी बना बुडेर छ रे। ही घर जे दारो।झरे मन गया, कणगी बना बुड़ेर झरे। आओ, हाथे वालो हाथ लेगो, पगे वालो पगा।अरे वाह भाई वाह, बोल।पचकना दोना माळी अरे ये जगा।वाह, वाह, वाह।पचकना दोना पकोड़ा वड़े न धरे मन गया घड़गे। घर जे दारो। आजेर मेळ छ, आजेर मेळ। आजेरो मेळ। पंगत देखे जना कतरी लाईन मोटी बेटी। देख नी। आता कमतरता छ। हा। ई घर भाडेर छनी, एक दन देणो लागच नी। एक दन। चलगे नी, आतेरो पुजारी वेतो तो कोण? चलगो। छ काई आब? 47 वर्ष तमार, हा, पूजा करेवाळो आज चलगो। चलगो। ये मायर कई महाराज आयवाळ वो चलगे बी। चलगे। तमा मागे अंग राचा क न राचा येर भरोसो छेनी। हा। छ काई भरोसो? वा, वा। भरोसो छेनी नी। छेनी। हातेवाळो लेगो हात, हात। पगेवाळो लेगो पग। पग। पच तोन काई वडेन, जग देखेन पुन्हा मळेवाळ छ काई वेंडो। वा, वा, वा। काही महाराज मंडळी जातू जातू, हा। वेसनेर माई विह। विह। जातू जातू मोटरसायकल भाटान ठोक दिने जागेप। ठोक दिने। जागेप मरगे, जागेप लंगडे थंगडे वेगे। जागेप। ये हरी भजने सार। हा। हा, वा, वा। करतानी, हा। ई घर छे तारो भाडेर छ रे। घर जे दारो भाड़े धरे। ओ, गाड़ी बाबे संजो खोद ले गो आखी।वाह भाई वाह, वाह भाई।ठोकर दी मार दरी केली गोरी देखी।बोल, बोल, बोल।जना कद दोन लढे ना वेळा धरे। अरे घर जे दारो भाड़े धरे। आंकी खोसले जाय, पग खोसले जाय। खोसले जाय। बेरो वे जाईस बेरो। बेरो। अरे, तोन कोई भांडिये तोन मालम कोनी पड। हा, हा। वेंडो जत तोडी छ। जो दिन आज है वो ना कल, कर सके तो कर ले। ले। शिर पर गरजे काळ, काळ मातेप गरज रोच। गरज रोच। करतानी, हा। सामळे लगी दो तो कान वेगो बेरो। जागे बार बेटो भयान काय मेरो। बोल भैया बोल।ये फुगाना डरा खड़े धरे। हर जय दारो। हॅलो, हॅलो। मार वेळ वेगी। वेगी। माताज मारे भजने रजाला तू। जय सेवालाल, जय सेवालाल। जय सेवालाल। हा,